E Rekhaingor fuaye dasse keén goredde yían ekká gorí daháim ar. Yían tuggúa bídiyo daháim, e bídiyo beci dorhari Ruháingalla bóliyaré. Beci hoitté beci dorhari, hámaka bídiyo gáre cíyar diba. Onorá dasse ki hoódde yían fúno, mui ekká gorí dasse buzái dim onoráre, ar dasse kissú hotá hoóim. ကျွန်တော်တို့ကတော့ ဒီထုတ်ပြန်ကြေညာချက်ထဲမှာရော အဲ့ဒီမတိုင်ခင်နေ့ကရော ကျွန်တော်က ရိုဟင်ဂျာတွေကို ရိုဟင်ဂျာအနေနဲ့ အသုံးပြုခဲ့တာ အားလုံးသတိထားမိတယ်။ ဒါကဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ ကျွန်တော်တို့က ဒီလူအုပ်စုတစ်စုက သူ့ရဲ့ identity လို့ခေါ်တဲ့ ဘုံဝိသေသကိုနော် သူ့အနေနဲ့ သတ်မှတ်ပိုင်ခွင့်ရှိတယ်။ သူကသတ်မှတ်ထားတဲ့အချက်တွေကို ကျွန်တော်တို့နဲ့ လေးစားအသိအမှတ်ပြုတဲ့သဘောမျိုးနဲ့ ကျွန်တော်တို့ ဒါအစောကြီးတွေကလည်း လူ့အခွင့်အရေးရှုထောင့်အရ ကျွန်တော် ဒါကိုသဘောပေါက်၊ ဒါကြောင့်မလို့ ဒီလိုမျိုး ဒီ right to identity လို့ခေါ်တဲ့ အမည်ဝိသေသသတ်မှတ်ချက်ကို အသိအမှတ်ပြုတဲ့အရာအဖြစ် ကျွန်တော်က ဆုံးဖြတ်တာဖြစ်ပါ တယ်။ NUG အစိုးရက ရိုဟင်ဂျာတွေကို နိုင်ငံသားဖြစ်ခွင့်ပြုတာဟာ မြန်မာတိုင်းရင်းသားအဖြစ် အသိအမှတ်ပြုမယ့်သဘော ဟုတ်မဟုတ် မေးမြန်းရာမှာလည်း ဦးအောင်မျိုးမင်းက အခုလို ဖြေကြားသွားပါတယ်။ လက်ရှိ ပြောရင် လူယုံခွေး Rekhaingor fuaye dasse ibáre reaction diya cídiriya, e manúic ibá hoódde añí dasse Ruháingare Ruháinga bóli hoiyaré estemal goijjí de yían dasse ki búl óiye dé? Ruháingare Ruháinga bóli hoiyaré estemal goijjí de yían ki búl óiye dé? Ruháinga hoódde ibá eggúa koum, hítara Bormar decittá. Hítara dasse Ruháinga, Bormar decittá. Hítarar ekká dasse forisoi asé, hítarar forisoi gán óilde dasse Ruháinga. Hénkere dasse ibá de tor ei oror moigge de dasse reaction diyar aiyér de. Añí yían hoitó saidde, ei Mog iíne dasse ekkán militeri loiyaré ulda larái gorér no. Zoissé Ruháingare zodi Ruháinga mana foredde tákile ei Mog iín dasse direct militerir fokko óiyaré dasse Ruháingare maribó, onora dasse yían buzé no hozani. Ei Mog iíne dasse mani Ruháingare mani sók duwá háile dasse Mog iíne dasse Ruháingare dei no fare. Ruháinga hoódde ibá eggúa zat. Ruháingar ekkán forisoi asé, hítarar ekkán forisoi nái, hítarar forisoi óilde ki? Ruháinga. Zendilla niki Mogor nam, Mogor forisoi Mog. Rekhaing buli hoilé tará sine. Fottek zonor ekkán ekkán nam asé, endilla asé. Añárar nam Ruháinga. Añárar nam Ruháinga. ICJ-r mamla loiyaré onora ekká gorí sinta gorí sona. Mogore dasse ekkán militeri marer. Mogottu foijjonto añárar fúañti tiya foitto de zagar maze. Ekkán dasse tará militerir fokko óigiyoi. Mani, ó Allah, onora ki buzér hozani? Ei dasse fura añárar Arkan deta hóraf gorí felaiyé de. Ei furali koum híine hóraf gorí felaiyé de añárar. Fura zatoré ar fura añárar ziyán niki deta asé, detar. Onora ki buzó, oboicco komenor maze lekí aiba, ar dasse bídiyo aró ciyar gorí diba, ar zibá niki ei añáttu eggúa maincé hotá hoiyé, onora fúnaiyon. Asóle beci gom laiggé mottú, onorattú keén laiggé, ódde yían dasse hoiyé ba. Assalamu alaikum.